Supunisha defeated J Stalin consecutively for the second time, and he is declared the winner of the second bout. And now in the third match, in the third bout, we have L Hopingson of Ngamju versus A Loveson of Khongdai Ngawar. L Hopingson Ngamju versus A Loveson of Khongdai Ngawar. Welcome to the ring, Mr. L Hopingson and A Loveson. L Hopingson, jimbiana bakola pilo zikalo le. L Hopingson, okay, Mr. L Hopingson with red ribbon and A Loveson, na bakola pilo zikalo le. Thank you. Mr. L Hopingson is with red ribbon and A Loveson of Khongdai Ngawar with green ribbon. Match naha resume silo ve. Chu puo bi mai hai introduce puwe red ribbon. Pi ha ve pi che bi ribbon anem che bi sila red ribbon che bi naha Hopingson from Ngamju. E sita green ribbon naha Loveson from Khongdai Ngawar, weighing 60 kgs. We have a winner in the first bout, and the winner is Loveson from Khongdai Ngawar. Next hi lera ha, A Thosher, Tungam Afu versus K Modovi, Rikhumai Tapo. Ana ha suda pui tolo lai. We have a new winner in the second bout, Mr. Hopingson from Ngamju. Ladies and gentlemen, we have a winner in the third bout, Hopingson from Ngamju. And the next match we have, weighing 69 kilograms from Tungam Afu, A Tohrer. And we have another, his opponent from the left, weighing 85 kilograms from Rikhumai Tapo, K Modovi. To A Tohrer, ni pala to pechalo la introduction. K Modovi. Thank you. Tell us. In the next bout, we have Mr. M Pavi of Saranamai Kaiko versus T H Apao of Tunjoy Rikubumai. Mr. M Pavi, Saranamai Kaiko versus T H Apao of Tunjoy Rikubumai in the next bout. Next hai, M Pavi Saranamai Kaiko, aliro T H Apao, Tunjoy Rikubumai ni Pavi sna. Chu. Chuhai A Tohrer, Tungam Afu ni. Hai be. Hello. Chuvi ka pho chu hai Mr. M Pavi of Saranamai Kaiko versus T H Apao of Tunjoy Rikubumai. Nenu rini tapapilo zekalole. Mr. M Pavi of Saranamai Kaiko versus T H Apao of Tunjoy Rikubumai to wrestle against each other in the fifth bout. Okay. M Pavi, ne bagola pi kalole. M Pavi with red ribbon and T H Apao of Tunjoy Rikubumai. Na bagola pi kalole, T H Apao. Green ribbon. Next hai L Levy of Riafu versus P S Kolorai of Tunjoy. L Levy of Riafu versus P S Kolorai. Ne ha suta bubilo zekalole. Chuhai, T H Apao. Porai pui hai, T H Apao ni win. Chu popin, poputan be. Next in time, popule dizu, L Levy Riafu, alero P S Kolorai Tunjoy, nehru sudan. M Pavi ni red ribbon kide, puhai Saranamai Kaikhomai doi. T H Apao ni green ribbon ni pute, puhai Tunjoy Rikubumai. Mr. Pavi la T H Apao no ka fojin so T H Apao no winner taloi. Cho next bout hai Mr. L Levy of Riafu versus P S Kolorai of Tunjoy. Welcome to the pitch. Kolorai ne bagola pilo sikalo lai Mr. P S Kolorai. Kolorai with green ribbon and L Levy ne bagola pilo lai. Levy, thank you. Mr. Levy with red ribbon and P S Kolorai with green ribbon. Mr. Kolorai hai state level champion, 2016 hi ngonvei, lero Hornbill Festival Naga Wrestling hi fourth position, 2014 hi. Next in bra hai, M Zepulu from Laishirafu versus N G Vavai. Ni ha suda pechalo lai. First bout. First bout, winner hai Mister P S Kolorai from Tungjoy. Next match, M Zepulu from Laishirafu versus N G Vavai from Phuba Thapam. Ana ha suda pechalo lai. Mister P S Kolorai of Tungjoy, puno bakaka hekushua, tilo na cho, 6 bout hai, puno winner taloi. 7 bout hai, Mister M Zepulu of Laishirafu versus N G Vavai of Phuba Thapam. Mister M Zepulu ne pagola pilo sikalo lai. Zepulu with ribbon and N G Vavai Phuba Thapam ne pagola pilo with green ribbon. Thank you. Next hino, 8 bout hai Mister Vevipu S H of Mahika versus S Khavi of Phuba Khuman. Mister Vevipu S H of Mahika Village versus S Khavi of Phuba Khuman. Ni ha next match ono suda bukele sikalo lai. Chulu pobi ahai, red ribbon for winner, Mister M Zepulu from Laishirafu, is the green ribbon for winner, N G Vavai, Phuba Thapam. And I introduce you. Right, who's your call? We have a winner in the first bout, Mister N G Vavai from Phuba Thapam. Jogi, Mister Zepulu ala N G Vavai, puheno ka foji N G Vavai no winner taloi. Coming up the next bout, we have Mister Vevipu S H of Mahika versus S Khavi of Phuba Khuman. Mister Vevipu S H, ne bagola pio. Mister Vevipu, thank you. Mister Vevipu with green ribbon and S Khavi, na bagola pi kalole. Thank you. Mister S Khavi of Phuba Khuman with red ribbon. Hello, pa hanane badminton vei match. Jali shine information power. Men's badminton ha, bajim ngo hina hoisilai. Dachin ha la laza Purul Holy Rosary School vei badminton court hina hoisilai. Hana notsa bi pecholo lai na unit mata hi pumsa vei. Thank you. Next, local football player ka ha hai, Mister T S Twingai of Ngari Raidulomai Lower versus P Thosa of Tungam Khullen. Mister T S Twingai, I'm sorry if I'm mispronouncing your name, of Ngari Raidulomai Lower versus P Thosa of Tungam Khullen. Vevipu S H has downed S Khavi in the first time. Now they're wrestling for the second time. Pakha ka na Vevipu na fo khaloi. Pakha ka hai kuchina ka fo boi chi bu ha. Chu green ribbon. Green ribbon chu hai. Poumai na ba tsut mai me Delhi first runners jumale. Pakha ka hai kuchina S Khavi no Vevipu hai fo khaloi pu hai chu pakha ka tsa. Fo khaloi no pakha ka tsa kuchina the third time, pakha ka tsa kuchina ka fo la. Vevipu S H and S Khavi, both of them have downed each other for one time. They are now wrestling for the third time. Vevipu green ribbon, Vevipu S H of Mahika village na hai. Poumai Naga Tsüdomai me Delhi vei first runner up, wrestling hinou first runner up ngaolou chu me kale. Ladies and gentlemen, we have a winner after the fourth bout with the green ribbon from Mahika, Vevipu S H. Next match ha T S Khwingai from Ngari Raidulumai Lower versus P Thoza Tungam Khullen. T S Khwingai, nibi pa la bai tol lai. Red ribbon, red ribbon. T S Khwingai, hanha Ngari Raidulumai Lower hina vei, yesita P Thoza Tungam Khullen, hanha pa la bai tol lai. Hanha Tungam Khullen hina vei, P Thoza, hanha state level hi 2017, 65 below vei champion tai mai ye, 2017 state level champion below 65 kg category. Next hi match, next match lui aha. Shikho Veni from Tungjoy versus N G Nguza from Tungjoy Rikubumai. Hanha sada bai tol lai. Beauty. Identity ha, bodo bai bai. T S Khwingai. Okay, and we have a winner in the first bout. P Thoza from Tungam Khullen. Chu green ribbon nou winner tai ha P Thoza Tungam Khullen mai, yesita red ribbon nou biu T S Khwingai, hanha Ngari Raidulumai Lower mai. First bout hi a P Thoza na vei, second bout ha chu start sa bai. Shu itobi wrestling match bout chokphu guchu ninth. Nahai T S Khungai of Ngari Raidulomai Lower la P Thosa Tungam Khullen. Pwene kafoji P Thosa. Green ribbon flag chen pakhali fu khalo na buai. P Thosa of Tungam Khullen, puno paka kahe kushua T S Khungai hai fo khalono, P Thosa no chen bout him winner taloi. Next in hai Shekho Vini of Tungjoy, ne jime pakola pi kalole. Shekho Vini with green ribbon. And N G Nguza of Tungjoy Rikubumai, na pakola pi, thank you. N G Nguza of Tungjoy Rikubumai with red ribbon. In the next bout, we have M Dai of Chingmai Khullen versus T H Khuvi of Tingba Khullen. M. Dai of Chingmai Khullen versus T.H. Khuvi of Tingba Khullen. Chu green ribbon khipeiyu Shekovini hai first position International Hornbill hi first position ngaoyu mane 2017 hi. Next in thamani pokre jiu, M. Dai, Chingmai Khullen, alero T.H. Khuvi, Tingba Khullen. Haina ne pobuslai, pokre jiu haina sudan hube. Chu ka phobu chu na kai Shekovini, green ribbon. Ye gala N.G. Nguza, red ribbon. Kafoua shakajun so chu Shekovini, green ribbon no pakhali N.G. Nguza pfükhalo nou bue. Now Shekovini of Tungjoy has downed N.G. Nguza. Joseph Buhe, pakha kahai kajuna, kafoua Joseph la, now they'll wrestle for the second time. First, congratulations to Shekovini, declared as a winner in the second bout. Next, wrestlers M. Dai from Chingmai Khullen versus T.H. Khuvi from Tingba Khullen. Hana hi ha. Okay, chu zhi tove chief guest ha toh sülai, sübüa ne, ma shilai ne lübüa bi ma kichu lala ne zhi tove chief guest ha, asa asa ne, farewell ha pei sülai Monday ne, papa ne, chief guest ha papa leke. We are very grateful to our chief guest for his presence, for saving his time for us, and we wish him a very, very safe journey back to Imphal. See you again, sir. Thank you very much. Thank you so much. Safe journey, happy journey to you. Thank you. Chu, match hana resume chu sülai. Match hana hi, M. Dai from Chingmai Khullen hana ha, vei tilam le sübüa ne, zhi tove referee ne, next course of action ha, dai to lai na ha, piu decision ha pei ne be, piu tila ha pei ne be. M. Dai of Chingmai Khullen ha vei tilam le sübüa ne, referee tila ha pei ne be. A walkover, and a winner is declared to Mr. T.H. Khuvi from Tingba Khullen. Next, hi lera ha, N.G. Dyer from Saranamai versus H. Tosher from Tungam Khullen. Chu, hana ha talo biu biu chi, information ha pei piu e, badminton hi lo biu unit to, putu ma vei badminton ha pajip ngo hina hoi sülai, 5 PM hina hoi sülai, sübüa ne tru hi lo biu ma to ha, zim ja ne, Holy Rosary School vei, badminton court hi vei report sü pei na ha, piu ne pum sü vei. 5 PM sharp hina putu ma vei badminton ha tru sülai. Sübüa ne, mutsu sa tru hi ma to, ye sü tha, unit hi president secretary ma to team ha ta la ne. Holy Rosary School vei badminton court hi vei report sü pei zü tolo lai. Chu N.G. Dyer. Hana ha 75 kg masaya ye sü tha pei ne. Marachi district hi le puwa bi ya runners-up talo ma ye. Ye sü tha. Piu opponent, hana ha Tosher, Tungam Khullen mai. Chu hanha pure le tsü next D. Vipulu from Lai Shirafu versus S. Somio from Ngari Khullen. Hanha süda bipe tolai. Chu tolo bihe. N.G. Dyer versus H. Thosher from Tungam Khullen. N.G. Dyer from Saranamai, nipa la paitho lalai. Green ribbon. N.G. Dyer, hanha Saranamai poe. Yes, sir. Red ribbon nou biu H. Thosher, hanha Tungam Khullen mai. First bout. Next scene, lupra hai D. Vipulu from Lai Shirafu versus S. Somio from Ngari Khullen. Hanha süda bipe tolai. Sister D. Vipulu versus S. Somio, tsüle le tsü. Ko Shulavi from Saranamai Kako versus Kosa James from Rafu. Hanha süda bipe, chu hanha next D. Vipulu from Lai Shirafu versus S. Somio. Hanha next süda bipe tolai. Chu pakhaka rahi hai Mr. Tayo, Saranamai pu green ribbon pfübuchina nou pakhaka li H. Thosho hai pfükhalo nou bue. Chu ka pfübuchu ka hai green ribbon pfüchina nou N.G. Tayo Saranamai, ye galia ribbon kahao red ribbon pfüchina hai H. Thosho Tungam Khullen. Mister Engine Tayo, Saranamai pu, green ribbon pfüchina nou H Thosho pu opponent ne pakhaka hai ku shio pfükhalo nou punu winner talo e chuna hai. Chuhai D Vipilo from Lai Shirafii, aliro L Somiyo from Ngari Khullen, pu haina paobui sulai. Next hai Kho Sholavei, Saranamai aliro Khosa James, ne hai südabuyo. Chulo chu D Vipilo, to shimba labuyo. Hainane red ribbon hana plan be. Aliro L Somiyo, Ngari Khullen, ne palabuyo. Hainane green ribbon hana plan be. Next hai Kho Sholavei, Saranamai Kaikho aliro Khosa James, Riafa, hainane paobui sulai. Ne hai südan buyo. Red ribbon, pfüloukha pfübuchina hai D Vipilo, Shirafumai. Mister D Vipilo nou S Somiyo hai chu pakhaka li pfükhalo nou bue. Red ribbon pfübuchina hai D Vipilo, Shirafumai poi. La green ribbon pfübuchina hai S Somiyo, Ngari Khullen. Nepai. Now, D Vipilo of Lai Shirafa has downed S Somiyo of Ngari Khullen in the first time. Now they are wrestling for the second time. Chupa kaka hemi chuna yi hai S Somiyo. S Somiyo no Mister D Vipilo hai fakhalua. Chupa hai pakha ko tsifo kaka tanu bue. Pakha ka tsifo ju. Now they'll wrestle for the 10th time. Puhabi match thai hai Mister Kho Sholavei of Saranamai Kaikho versus Khosa James of Riafa. Kho Sholavei of Saranamai Kaikho versus Khosa James of Riafa. Wrestlers na ka suda bu zikala shole. Chu D Vipilo of Lai Shirafa, la S Somiyo of Ngari Khullen. We have pakha ka tsifo kaka no chu pakha ka tsifo chuna ka foe. Vipilo no red ribbon, la S Somiyo no green ribbon. Pakha ka tsifo chu ka foe hai Mister D Vipilo no pakha ka hafo ka loi, S Somiyo no pakha ka li. D Vipilo no chuna bi match hai winner taloi. Next, first round bi second last match bi chuna hai Mister Kho Sholavei of Saranamai Kaikho versus Khosa James of Riafa. Sholavei Kaikho, Mister Kho Sholavei, ne bagla bi kalolai. Thank you. Kho Sholavei with green ribbon. Khosa James na bagla bi kalolai. Khosa James with red ribbon. Itovi first round hi last bout hai D Rakuvei of Phuba Khuman versus M Blesson of Khongdei Ngawar. First round bi last match hai D Rakuvei of Phuba Khuman versus M Blesson of Khongdei Ngawar. Ne hai südabuyo. Chupobi, Kho Sholavei versus Khosa James. First bout ha, Kho Sholavei ne winner ta me piha Saranamai Kaikho mai. Another new winner in the second bout. Khosa James, haina nou second bout hi avei loulai, chuo pei avei final bout a süsüle. Sholavei, ni pa la chuklo. Winner, chuo Kho Sholavei, Saranamai Kaikho versus Khosa James. Haina ha puvai hi ha, Saranamai Kaikho hinou vei buyu, Kho Sholavei nou winner taloue. Chuo first round vei last match haina ha, thanou lou pubei sülailai zü, D Rakuvei from Phuba Khuman versus M Blesson from Khongdei Ngawar. Chuo lou buyu, Khongdei Ngawar hinou M Blesson ha, M Blesson haina ha, 2017 hi local tournament hi first ngao-e mai-e. Chuo puobuyu D Rakuvei, aya M Blesson puobuyu na, pei ha introduce-e, red ribbon naobuyu. Pei ha vei phi hi red ribbon chie pei haina ha thailai zü D Rakuvei from Phuba Khuman. Ye sütha green ribbon phobuyu na nou M Blesson from Khongdei Ngawar. First bout winner, D Rakuvei from Phuba Khuman with the red ribbon. Chuo second bout hi ha, M Blesson from Khongdei Ngawar nou winner taloue. Chuo pei ha first bout hi, ya second bout hi ha, bakha tsü ha vei lou nou be. Chuo final bout ha süsülai. Chuo red ribbon naobuyu na nou D Rakuvei from Phuba Khuman, ye sütha green ribbon naobuyu na nou M Blesson from Khongdei Ngawar, the winner of the 2017 local tournament. Akhaisa jida winner ali ngaolai. Thanou ngaolai louzü Phuba Khuman hinou vei buyu, Mister D Rakuvei. Chuo first round ha haina kha süsüle, second round ha moa tsünou chuo presentation sülou moshilai, achida süsüle. Arai khasane, Zito Naga People's Organization hi President Solomon Aro. Solomon Aro, Sri Solomon Aro, President NPO. Süthai hi R.P. Dana, ex-MDC, 15 Saranamai DCC. Chu presentation peibi hanha thaolazü Sri Solomon Aro, President, Naga People's Organization. Süthai puhai ne sülou ni yu Sri R.P. Dana, ex-MDC, 15 Saranamai DCC. Hanha zito presentation ha puhai thaolale. Sri R.P. Dana, ex-MDC, 15 Saranamai DCC. Thaolale. Next hi Mr. Ashem Inauba, contractor. Mr. Ashem Inauba, contractor. Süthai presentation hanha sü khasüle, chuyu no zito vei wrestling second match ha haotao isüle. Second round, pre-quarter final, hi hai bout tacha, and we have eight matches. First, we have S. Shah of Ngamju versus Pao Raivi of Saranamai. Kei chu sa do. Second round vei matches to hai choko piji sülai. First match hai S. Shah of Ngamju versus Pao Raivi of Saranamai. Second, Süpunu Shah of Lakhamai versus P. Thosa of Tungam Khullen. Three, L. Hopinson of Ngamju versus S.H. Vinay of Tunjoy. Fourth match, A. Thosra of Tungam F versus T.H. Khuvi of Tingba Khullen. Fifth match, T.H. Apao Tunjoy Rikhubumai versus N.G. Dayo of Saranamai. Sixth match, Kolorai of Tunjoy versus D. Vipulo of Laishirafa. Seventh match, N.G. Vavi of Phuba Thapam versus Ko Sholavi of Saranamai Kaiko. And the eighth match, Vivipu S.H. of Mahika versus D. Rakhovi of Phuba Khuman. Ito vei second round pre-quarter final vei wrestling matches hai tawai. Chulouzü second round vei first bout hai S. Shah of Ngamju versus Pao Raivi of Saranamai. Next hi hai Süpunu Shah of Lakhamai versus P. Thosa of Tungam Khullen. Süpunu Shah la Thosa ne ha suta pupilo zikalo sholai. S. Shah of Ngamju ne pagola pilo kalo lai. Thank you. S. Shah with red ribbon. Pao Raivi of Saranamai na pagola pio. Thank you. S. Shah with red ribbon and Pao Raivi of Saranamai with green ribbon. Chuhai second round vei putani bire. Thaohani puhvei louzü S. Shah, Ngamju, puhai red ribbon khide, lero Pao Raivi ne Saranamai, puhvei ribbon hai green. Chuhai second round, first bell. Hao tali bure. Chuo borabi hai S. Shah ni win ni be. Chuo popes lai. S. Shah Ngamju nani red ribbon lero sa nura khide, lero Pao Raivi ne green ribbon, pia Saranamai ye. Chuo borabi hai S. Shah ni win ni be. Chu second round, pora kai phu hai, S Shah, Ngamju. Hana ni win re. Next ya, Supna Shah from Lakhamai, aliro P Thoza from Tungam Khullen. Supna Shah ne list bala bell. Okay. P Thoza, bala bell. Next, L Hopinson from Ngamju, aliro S H Vinny from Tungjoy. Nehrao ready südan pupeo. Chu pora phu hai, Supna Shah from Lakhamai, puni win ni be. Hana wait, Tashure. Tony, Henry Lazu, Supna Shah ni win lo be. Shuma shoi hai Mister L Hopinson, Ngamju Maiphu, versus S H Vinny, Tungjoy. Ngamju Maiphu L Hopinson kale S H Vinny, Tungjoy Maiphu, haina kahainu chu itove second round, third match. Second round, third bout hi kafoju sula. Haina thei hai Mister A Tosher of Tungam F versus T H Khuvi of Tingba Khullen. Mister L Hopinson of Ngamju, bagola pila zikala shola. Mister L Hopinson of Ngamju, please raise your hand. Thank you. Mister S H Vinny of Tungjoy, na bagola pila zikala la. Thank you. Mister L Hopinson of Ngamju with red ribbon and S H Vinny of Tungjoy with green ribbon. Ngamju Maiphu L Hopinson hai ribbon kaho, phiki ta lowe la S H Vinny Tungjoy Maiphu nahai ribbon mate. Phone lo chu itove third match kafo dan bui. Hello. Hello. Panou volunteers mai kyu me, volunteers mai notao mai, mai mata mai ha hitawui. Stage thalava kapei tolai. Volunteers hilo bi notao mai mata mai darkar ve. Thank you. Hey, Peso! What, we let him go? Hello. Hello. Kakara de hi hai Mister S H Vinny Tungjoy, puno L Hopinson hai vokalo na bui. Now S H Vinny of Tungjoy has downed L Hopinson the first time. They'll wrestle for the second time. Maka hai kujuna chuka vota lai puha. Fire! Ready, fire! Whoa, that's S H Vinny Tungjoy, puno makaka hai kushua L Hopinson hai vokalo. S H Vinny no winner taloi. Next bout hai Mister A Tosher of Tungam F versus T H Khuvi of Tingba Khullen. A Tosher, ne bakola pilo sikalole. A Tosher, thank you. Mister A Tosher with red ribbon and T H Khuvi, bakola pio. Thank you. A Tosher of Tungam F with red ribbon and T H Khuvi of Tingba Khullen with green ribbon. All set to wrestle against each other in the fourth bout of the second round, that is the pre-quarterfinals. Referee hai, Tosher from Tungam F ni pukolou ni be. Chuhai, hai be plus line. Next time, T H Apau from Tungjoy Rikhubimai and N G Dayo from Saranamai. Nehrao südan pupeo. Next in pop-up, T H Apau from Tungjoy Rikhubimai, aliro N G Dayo from Saranamai. Nehrao südan pupeo. Yarena tsüla koko shini, dai shilai. Chupo shu shini yarena tsüla koko yo. Chupo shu hai, Toshra from Tungam Afii ni, voilo ni be. Next hai, TH Apau from Tunjoy Rikhubimai, aliro NG Dayo from Saranamai, pune pop-up sulai. Tisho we next hai, Kulurai from Tunjoy, aliro D Vipulu from Lai Serapha. Nehrao südan pupeo. Chuhai second round we fifth pu houdan re. Thong ne pop-up louzü TH Apau, hana hai Tunjoy Rikhubimai ye, aliro NG Dayo ni Saranamai. Next in pop-up, Kulurai from Tunjoy, aliro D Vipulu from Lai Serapha, nehrao südan pupeo. TH Apau, nehrao südan pupeo. Sorry. NG Dayo ni, nehrao südan pupeo. Hana ne red ribbon pula ni be. Aliro TH Apau, hana ne green ribbon ni khiti ni be. Chuhai thong ne pop-up louzü TH Apau from Tunjoy Rikhubimai, pune green ribbon khiti ni be. Aliro NG Dayo ni Saranamai ye, puve ribbon ha dai ni khiti louzü red ni poi ni khiti ni be. Chupo, referee hai, TH Apau from Tunjoy Rikhubimai ni, voilo ni be. Chupo, chuhai second round we fifth match pu pone be. 看着呢，看一下，人等着一道。Number senior officer, itu umpire dan judge matohai bie. Pino matoh senior pai pang pagila mokhe. Oh, strike! Oh, strike! Strike for the guy! Good job! Good job! Come on! Come on. Chu poju hai thanou winner tarei louzü, TH Apau from Tunjoy Rikhubimai, puhnou winner tarei. Hello. Second round vei match cho chu, sixth match hai Mr. Kolurai of Tunjoy versus D Vipulu of Laishirafa. Kolurai, paolabi kalo lai. Mr. Kolurai, Tunjoy v Vipulu. Thank you. Next match hai NG Vavi of Phuba Thapham versus Ko Sholavi of Saranamai. NG Vavi of Phuba Thapham versus Ko Sholavi of Saranamai. Neno sida bupio. Kolurai kala D Sholavi na ka fojo taha chopo tuo shi ka fojo sula. It's like ox versus dog. Competition shojo kali. Kagana hi hai Kolurai, Tungjoy meipu Kolurai green ribbon fujinan fokhaloi. Baka ka hai gujuna ka folai pu hai chu. Mister Kolurai with green ribbon has defeated Mister D Vipulu in the first time. They'll now wrestle for the second time. Mister Kolurai, Tungjoy meipu Kolurai na hai state level vei champion, 2016 Manipur state level vei wrestling champion ko hai na hai. Oh, Mister Vipulu Koshwana Kolurai, no baka ka hai gushua wrestling champion ko hai na hai. Okay, Kolurai no baka hai gushua fokhaloi, chu vei match hai Kolurai no winner taloi. Next hi hai second round vei second last match hai NG Vavi of Phuba Thapham versus Ko Sholavi of Saranamai Khaikho. Welcome to the ring, Mister NG Vavi, ne paolabio. Mister NG Vavi, okay, NG Vavi with green ribbon, I guess. And Ko Sholavi, ne paolabio, okay, Ko Sholavi with red ribbon. Ribbon ko ha fujinan hai Ko Sholavi, ye NG Vavi no green ribbon. Fujo second round vei second last match hai, haina ka fojo sula. Next hai second round vei last match hai Mister Vevipu SH of Mahika Village versus D Rakhovi of Phuba Khuman. Vevipu SH of Mahika versus D Rakhovi of Phuba Khuman. Ko Sholavi. Ko Sholavi ne chu kagana hai fokhaloi. Red ribbon. Mister Ko Sholavi of Saranamai Khaikho no baka kali NG Vavi hai fokhalo no bui. Haina ka hai thai lo ka four figure hai to be second round, last bout. Mister Vevipu SH of Mahika versus D Rakhovi of Phuba Khuman. Ko Sholavi, Saranamai Khaikho. Red ribbon phuja bakha ka heku shio fa khalo punu chuna bi match he winner taloi. He khesoi ito vei second round, last match, Mister Vevipu SH of Mahika versus D Rakhovi of Phuba Khuman. Mister Vevipu SH. Mister Vevipu SH of Mahika, babala pila zika lolai. Okay. Vevipu with green ribbon and D Rakhovi na babala pio. Thank you. D Rakhovi of Phuba Khuman with red ribbon. Vevipu SH no ribbon mate tue ye kalia D Rakhovi, Phuba Khuman meipu Rakhovi no ribbon ko hava no chu puheno second round pre-quarter finals vei. Last bout, eight bout. Match ta chaku chuna hai puheno chuka four na bui. Ribbon mate fekuchu Mister Vevipu SH na hai. Poumai Naga Tsetumai Me, New Delhi, Delhi hene hi. Mo fohisi tulu mo ana first runner up, wrestling competition first runner up, ngalu chu mai guai. Mister Vevipu SH hai PNTMD first runner up ngalu chu mai guana D Rakhovi, Phuba Khuman pu hai, masu ka form viju pan me chu pha na adi ano puvi history, wrestling history, record hai kalang ngalu mo mang pio. Camera one ne. Camera one ne. Brightness too low. Chu, luka four bu chu nahai. Ito vei second round pre-quarter finals vei. Ka four ka khenaba, this is the last bout for the second round pre-quarter finals wrestling match. Mister Vevipu SH with green ribbon, wrestling against Mister D Rakhovi of Phuba Khuman with red ribbon. Chuo pao chuo nahai khokho dai phu khaini be. Chuo D Rakhovi from Phuba Khuman. Mister D Rakhovi, Phuba Khuman, red ribbon no. Chuo, ito vei second round, last match hai ngaloi. Hello. Chuo tili next round hai chom zene presentation achito ya sesla. Chuo wrestler mata pa floor zuna bai hana za matsa sa break hachi pui lai na bai. Ni mata jine presentation pui ma bia ma break zu pu za bai. Hana understand zu bai. Te tine ko bear up su zu su lage. Chuo first match, next round vei first match ha S Shah from Ngamju versus TH Apo from Tungjoy. Second match, Supuni Shah from Lakhamai versus Kolurai from Tungjoy. Third match, SH Vini from Tungjoy versus Ko Sholavi from Saranamai Khaikho. Fourth match, A Thosher from Tunggam Afu versus D Rakhovi from Phuba Khuman. Hamaitao nou dao-e silai, ana notsa pei talo lai. Süthai chu presentation, arara kasü nou Shri Tazü, OC Senapati, haina ha jütao hu hruye vei loube, sübüa nou pei jütao nou small gift as a token of love and appreciation. Haina ha sü ngolou nou vei nou pei gift jütao pei silai. Chu la buyu, aya presentation po bin ha Shri Tazü, OC Senapati. Talo sule. Next in, D Robinson, 21 IC, CDO, Bishnupur. Jütao hi, tavula buyu second guest, chu pei raha, D Robinson, 21 IC. 2IC, CDO Bishnupur. Süthai akha kasü nou Prem, Shri Prem, former Finance Secretary, Poumai Naga Union. Chu la buyu, aya jütao hruye nou vei lou buyu haina ha Shri Prem, former Finance Secretary, PNU. Presentation haina kasü, maimsü nou bear sü pei nou talo sü. Judge, judge, wrestling third round ha thai silai. Third round hi first match ha S. Shah from Ngamju versus T.H. Apau from Tungjoy. Haina haina poupei silai. Second match ha Supuni Shah from Lakhamai versus P.S. Kulurai from Tungjoy. Third match of the third round ha S.H. Vene Tungjoy versus Ko Sholawei from Saranamai Kaiko. Last match of the third round, A. Thosher Tungam Afu versus D. Rakuwei from Phuba Khuman. Maimsü pon sü-e, chu third round haina ha wrestling vei quarter final chu-e. Chu quarter final haina ha cheidei louzü semi final hi chu silai. Arara kasü nou. Chu first match hi ha Ngamju hinou vei buyu, S. Shah versus Tungjoy hinou vei buyu, T.H. Apau. First match of the quarter finals. Haina haina poupei silai. Süda bulouzü referee maitao, ya wrestler haina pao. Tele poupei talo lai. Chu tapa buyu ha S. Shah. Haina pala pei talo lai with the red ribbon from Ngamju. Süthai T.H. Apau with a green ribbon from Tungjoy. Haina ha cheilou tsü Supuni Shah from Lakhamai versus P.S. Kulurai from Tungjoy. Haina ha süda poupei talo lai. Chu porai pui hai S. Shah from Ngamju Puni. Porai pui hai wailan be. Lüshinou pelang biju meta lüshinou. Paina hobla kalai. Next in line, Comrade Sipuna Shah from Lakhamai Aliro, P.S. Kolorai from Tungjoy. Ni harau lüshinou süda pe. Aushuri Navy. Chuhai Tony, winner taloit lüzü S. Shah. Third round hi quarter final, first match pui hai, chu S. Shah nou wailan be. Third round vei second match hai Mister Sipuna Shah of Lakhamai versus P.S. Kolorai of Tungjoy. P.S. Kolorai Tungjoy meipu haina hai State Level Wrestling Championship vei 2016 vei champion. State Level Wrestling Championship 2016 vei champion koi, Mister P.S. Kolorai, Tungjoy. Kolorai yo yes, chu tu so kusu moi, na. Kutu kumaku puja kama kupiu, Mister Kolorai. Sipuna, ne paolapi kalala, Sipuna Shah. Thank you, with red ribbon. Mister P.S. Kolorai na paolapi. Thank you. Kolorai, P.S. Kolorai with green ribbon and Mister Sipuna Shah with red ribbon. All set to wrestle against each other in the third round. That is the quarterfinals, the second match of the third round or quarterfinals. Haina ngai next hai Mister S.H. Vinny of Tungjoy versus Ko Sholavi of Saranamai Kaiko. Mister S.H. Vinny of Tungjoy versus Ko Sholavi of Saranamai Kaiko. Neha suta bubilo zekala Sholavi jera pum sibi wai. Chu ribbon kaho, red ribbon kiva nolo kafo buchuna hai, Lakhamai poi, bujino, Sipuna Shah. Egala green ribbon, ribbon mate, phi kiva nolo kafo buchuna hai, Tungjoy mei poi, bujino, P.S. Kolorai. Buhai, 2016 Mofokeng Thrikha Haikey Trophy State Level Wrestling Championship champion boy. Shokre, Shokre ni berma haini. Süpünü Shah ni red ribbon kite, there are P.S. Kolorai ni green ribbon ni play kite ni be. P.S. Kolorai, Kolorai Tungjoy meipu na hai state level champion 2016 vei wrestling champion koi ana as a Süpünü Shah Lakhamaipu. Ka form bi short pu ana pu vei wrestling history vei record ka la sülumoi. Nulumoi ka ma ko kupio. Chu ka form chu bi mo show hi hai, next match hi hai, S.H. Vini of Tungjoy versus Ko Sholavi of Saranamai Kaiko. S.H. Vini la Ko Sholavi. Neha ready nu pu pilo se kalo shola. Right, right. Oh, Mister Sipuni Shah. Lakhamaipu Mister Sipuni Shah nou itabi third round second match hai winner taloi. Chulusa itabi next bout hai Mister S.H. Vinny of Tungjoy versus Ko Sholavi of Saranamai Khaikho. To third round vei last match hai Mister A. Thosher of Tungam Afu versus D. Rakovi of Phuba Khuman. Mister A. Thosher of Tungam Afu versus D. Rakovi of Phuba Khuman. Tovei third round quarter final vei last bout, last match hai, nehenu ka fole, nehea, suta bu bilu zikalo shule. Chuka fole buchu S H Vinay, Sheko Vinay, Tunjoy me puhana hai, first position, International Hornbill Naga Wrestling Tourist 2017. Puvi record, wrestling record hai first position holder in International Hornbill Naga Wrestling Tourist 2017. Ya piketa nubue. Kala Ko Shalavi Saranamai Khaikho hinu vubuchu Ko Shalavi vei record hai itano ala fokhailo moi. Hello, chuvi wrestling match na suta buki. Gari parking kama suta buchu information kali pile. Gari number ML04C0579. ML04C0579. Choba buchu gari driver no ne jim via ne gari hai side su bilu zikalo shole. S H Shalavi Tunjoy ne bagola bi kalola. S H Shalavi of Tunjoy ne jimia bagola bi. Ai, sorry. S H Vinay of Tunjoy. Sorry, I'm sorry. With green ribbon, kala Ko Shalavi of Saranamai Khaikho. Thank you. Ko Shalavi of Saranamai Khaikho with red ribbon and S H Vinay Tunjoy with green ribbon. Chushaba buchu gari number popu lushini, nevi park sukhabu taku vebele dirai. Chushaba buchu gari number popu lushini. Driver niu, shaba bu, nevi parking sukhabu lushini taku pui ni, ni se popu ni be. Chu, next, third round vei quarter final vei last hi ethone ethone popular loser, A Thosro from Tungam F, aliro D Rakhovi from Phuba Khuman. Nehara sudan bibel. Chuai S H Winner from Tunjoy ni vuilo ni be. Chuwui popu ju hai tani red loser, S H Winner ne winner tani be. Next scene, third round, quarter final vei last match ni tani popu red loser, A Thosro Tungam F versus D Rakhovi from Phuba Khuman. Pihani last vei hi popu ji sulai. Chu palai ju D Rakhovi hai Barak Festival Wrestling Competition hi champion tajima le 2018 hi. Chu palai ju D Rakhovi from Phuba Khuman hana hai Barak Festival Wrestling Competition hi champion tajima le 2018 hi. Alira Thosro Tungam F hanara pou shuma le. Chu, palai ju hai, third round vei quarter final vei last vei pou ji sulai. Tani popu red loser A Thosro from Tungam F, alira D Rakhovi from Phuba Khuman. A Thosro, ya ta simba la peo. Thosro ne red ribbon tani be, D Rakhovi simba la peo. Hana ne green ribbon ne khi tini be. Chu pihani popu ji sulai. Green ribbon khi pihai D Rakhovi, hana hai Barak Festival hi wrestling competition hi champion tajima le. Chu palai pihai D Rakhovi from Phuba Khuman ne veilo ni be. Chuhai D Rakhovi ne winner tani be. Quarter final hai chu hani cheni be. Next hai semi final. Kota sulai. Kota sulai. Chu semi final vei fixture hai chu pei sulai. Semi final first match hai S Shah from Ngamju versus S H Winner from Tungjoy. Yes, the second match of the semi final. Supuni Shah from Lakhamai versus D Rakhovi from Phuba Khuman. Hana hai note sou pei tolo lai. First match semi final vei pua rana ha S Shah Ngamju hinou veipiu S Shah versus Tungjoy hinou veipiu S H Winner. Yes, the second match nane pua hachi nane Lakhamai chinou veipiu Supuni Shah aya Phuba Khuman hinou veipiu D Rakhovi hana ha doi sulai. Hana note sou pei tolo lai. Chu semi final suda biu chu tili hi. Joso football chu ravi fixture ha pou pei sulai. Mamsenu hana trip pei tolo lai. Joso 29th January 2021 vei match hai Daphao ground, aya centre ground hinou trip sulai, baji kazo hinou haolai laza, baji 8 AM sharp, baji acha tu hinou haosulai, Daphao ground hi trip rama tanu, Saranamai versus Khabung Karong, first match. Saranamai versus Khabung Karong. Second match, Upper Koide versus Phaibung Khunao. Third match, Purul Akutpa versus Thingba Khullen. Fourth match, Purul Atongba versus Saranamai. Centre ground, Purul Atongba. Purul Atongba vei centre ground hi thamana triple alazü. First match hai Phuba Khuman versus Purul Rosofü. Second match hai Ngari Rajulumai Lower versus Tunjoy. Third match hai Lai Shirafu versus Lai. Fourth match hai Lower Koide versus Tungam Khullen. Hadana centre ground hi triple silai. Hello. Lei chukha tibiu. Fourth match, Daphao ground hi draw khachi. Match mdana hai Purul Atongba versus Saranamai Khaikho. Hana hana draw silai. Piona duso fixture ha triple silai. Duso fixture. Daphao ground hinou, first match hai Saranamai versus Khabung Karong. Second match hai Upper Koide versus Phaibung Khunao. Third match hai Purul Akutpa versus Thingba Khullen. Fourth match nou Purul Atongba versus Saranamai Khaikho. Central ground Purul Atongba hinou, first match hai Phuba Khuman versus Purul Rosofü. Second match nou Ngari Raidulumai Lower versus Tunjoy. Third match nou Lai Shirafü versus Lai. Fourth match nou Lower Koide versus Tungam Khullen. Hana hai baji 8 AM sharp, baji chatto hinou hoi silai, sibana, unit tana, nocho bi petrol lai, particularly duso sura matana, hana hai nocho lana, telim jahina sabi match na ha boy na kun be, tol silai. Back to the wrestling. Hello, chulo sa itopi, semi-final hai. Semi-final first match, S Shah Paulapio, S Shah with red ribbon and S H Vina of Tunjoy with green ribbon. Thank you. Chuwi, kana chilozü, semi-final vei next hai thaoni populate lozü, Sapna Shah from Lakhamai, aliro D Rakovi from Phuba Khuman. Nehara da shini Sudan bubel. Chu information ale, point be. Chu pojo ai thaoni vui rate lozü, S H Vina from Tunjoy. S H Vina ni chu porai pahi vui lon be. Chu information ale point be, gari number ML04 C0579. ML04 C0579. Gari driver, gari popu dagi misa lashine. Neve, nene parking sobu thashone ve plate rai. Gari popu ne chulza. ML04 C0579. Listen, nene parking sobu neve, gari parking sobu thasho neve pe ne, gari driver hi za popu neve, kaloi. Chu semi-final first match hai thaoni vui rate lozü S H Vina from Tunjoy. Pini winner tanare. Next hai thaoni populate lozü Sapna Shah from Lakhamai. Aliro D Rakovi from Phuba Khuman. Sapna Shah nahai, second prize in Barak Wrestling Competition 2019, second prize nojuma ale, aliro Rakovi. Rakovi nahai, Barak Festival Wrestling Competition hi champion nojuma ale 2018 hi. Sapna Shah, nyalu shini pala pe. Süpnü Sha ni red ribbon. Nerdi Rakovi. Rakovi ni green ribbon. Ni khit ni be. Tovei semi-final Naga Indigenous Wrestling 22nd PNTM Tournament 2021 vei semi-final match kahe kuchu nahai cho Süpünü Sha of Lakhamai. Ribbon kahe vei cho, red ribbon vei cho nahai Süpünü Sha Lakhamai poi. E ribbon made vei cho nahai Phuba Khuman me po D Rakovi. In the ring, we have two strong wrestlers from Poumai Naga tribe, Mr. Süpünü Sha, the second position holder in the Barak Wrestling Competition 2019, with red ribbon, and Mr. D Rakovi of Phuba Khuman with green ribbon. Mr. D Rakovi, the champion holder of the Barak Festival Wrestling Competition 2018. Mr. Süpünü Sha of Lakhamai with red ribbon wrestles against D Rakovi of Phuba Khuman with green ribbon in the second match of the semi-final 22nd PNTM Tournament, the Naga Indigenous Wrestling Competition, today, 28th January 2021. Chu, pakhaka kani hai Mr. D Rakovi of Phuba Khuman nou, Süpünü Sha hai pakhaka li fokalo nou bue. Pakhaka hai nou foka fotai, bue hai. Meheno Barak Wrestling Competition hi winner mekoi. Khosoi ikome Poumai titi hinou kafom yak khamekoi. Chuhai Barak Festival Wrestling Competition 2018 vei champion, kalia Barak Festival Wrestling Competition 2019 vei second position holder kafo vawai. Meheno Barak Festival Wrestling Competition hi winner koi. Meghalaya 2018 hi, la Meghalaya 2019 hi. Chukutu green ribbon pfü buchu D Rakovi of Phuba Khuman nou Süpünü Sha hai. Pakhaka li fokalo nou kafo nou bue hai pakhaka hai kuchu nou kafo hai. Semi-final vei second match hai. Süpünou shakala D Rakovinou ka Fojinso, D Rakovinou winner taloua. Etaovei semi-final hai hainou machiue. Hello. Chuo semi-final chuo moa tsüvü hi etao break teile tsütai peisüle. Züvei etao puhvei hinou semi-final, quarter-final sümte teile arane puthemai sübünou etao pumai pashulo teile tsütai ha shamya pule khe na ha mamsü hi kue. Yes, etao ka buchi etao zü teithe avei yesü nou be puhvei ha züvei sünou chuo kati ground ha maitao tsüye nou zübe. Hakeye ha etao nou teithe avei program avei süle ha maitao ye ha lava sübünou matsüsa zü teithe etao hi vei lo buyu referee, wrestling vei referee maitao ha tralou polou neiwe. Hamaitao nou zü teithe etao pa problem pa ma. Yes, etao wrestling te ha rule tave, discipline ve patrol ra zünou, aya train ha kaosü hinou patrol ra zünou, peimaitao nou ve macham zü zhi pei nou be, sübünou PNTM nou peimaitao e tralou polou neiwe, etao ha pei, peimai hi, ha du aya pei ha ananou, zü etao nou tralou le, yanou etao ve muzhi thoi nou, chipa ha na pao nou be, yes etao anacha, tathake etao lim chu pei polou ra zünou, yanou etao nou momento atsü peisüle, sübünou referee maitao, arara kasa nou. Naga Indigenous Wrestling vei Chief Referee PS Levy. Hana hi etao PNTM maitao nou gift tei mangao süle sübünou. Ha hi etao pei tralou le chuo etao vei Chief Referee PS Levy hana nou stair hi etao pei tralou le. Stage hi puhpei tralou le, stage hi puhpei. Chuo etao pa buyu, hana ha Chief Referee PS Levy. Mamsü pa puhpei tralou le. Zü teithe chuo ki vei sü etao nou pa rasa ava sü zü bi ha, hamanou va sü tasa etao zünou tsümtsü va sü pei ve na ha lim chu pei. Yes, etao second. Aha, chisü chuo Naga Indigenous Wrestling vei referee sü buyu LD Ripao. LD Ripao, ni ha etao nou momento ali, ya gift tei mangao nou neiwe. Mamsü pa puhpei tralou le. Mamsü pa puhpei tralou le. Talo sule, yaso bima, ama tani shama, jito zunu, vaso nube, pumai to zunu. Atsa sisa, L Rocky. L Rocky to papa pwe talo lai. Talo sule. Talo sule. Chu, akasa ne, RS Jonah. RS Jonah jito vei Indigenous Wrestling vei referee, RS Jonah. Mamsü pa puhpei tralou le. Talo sule, chu referee mata hi talo pona me, jito no, ni mata e, mjaso vei, vaso bima. Jito no, ni mata hi na tu pule mo, na ne, pwe bi na ha, jito, mji thoi ne, talo sule, ya ne, pona pwe be, han ha, jito, zuvi zoti ti ground put chi, ene vei bi mai lim chu pwe, ye sita hana pulo ne, jito PNTM mata lim chu pwe, ene pwe kha tene be, tai bi ma ni mata ne, asa ne, ku pu be ba ne, ni mata talo po ne be. Sita, juso vei program ha, jito football drui si khala, ara kasa ne, dapao ground hi fixture ha chu pwe si lai, dapao ground hi trupu lai first round. Match aran ha thamana trupu laila zi Saranamai versus Khabung Karong. Sita aha chisa match ahan ha thamana trupu laila zi Upper Koide versus Phaibung Khunou. Ye sita match atsa china ha thamana trupu laila zi Purul Akutpa versus Thingba Khullen. Sita akha chisa match mada china ha thamana trupu laila zi Purul Atongba versus Saranamai Khaikho. Hamatana trupu silai match ha baji kaza hina ha laila zi match aran ha baji atsa. Chuna baji 8 AM hini ha silai sibani team mata executive mata hamte ha aya players mata no so bi petrol line ha pam sui. Sita center ground, Purul Atongba hi thamana trupu laila zi first match ha Phuba Khuman versus Purul Rosofii. Sita match aha china ha Ngari Radulumai Lower versus Tunjoy. Sita match atsa china ha Lai Shirafu, ye sita Lai mata na trupu silai. Sita match mada china ha thamana trupu laila zi Lower Koide versus Tungam Khullen. Hana ha center ground hi Purul Atongba vei match fixture ha talai. Sibana pure na timing na ha mention sipu ve jito zuvi draw bi hana ha first aya second half hini draw lo mu tha additional time ha tuwe. Additional time hini winner ha declare silo mu kiza tie break silo mu de kiza jito penalty kick ha pui we. Sibana match ha telim lo lo draw draw we. Tabana pa hana tsa bilo zi trupu team to ye sita mutsu so unit hi president aya in charge mata ni mata vei team na ha shala, team na ha tala ni jita vei ground hi telim cha hini vei zolo peo, ye sita executive mata telim cha hini sa match ha ha poi na ha marshal hai pom son ve tol so ve. Hello. Hello, chiu sa ito Poumai Naga Indigenous Wrestling Competition 2021 vei final wrestling match hai Mr. Shiko Vinay from Tunjoy versus Mr. D Rakovi from Phuba Khuman. Mr. Shiko Vinay la Mr. D Rakovi. Nehe no suda bolo se ring ni tawa pilo se kalo la. Mr. Shiko Vinay from Tunjoy versus Mr. D Rakovi from Phuba Khuman to decide the champion of the Poumai Naga Indigenous Wrestling Championship 2021. Hello. Chuo ta pop ground hinou wrestling match chuo bue marshal hai pamsü bue. Zhitao ha pamlao sünou bue zünou bue. Chuo zhitao wrestling match ha tsüle zü. Zha zha bue camp hi, zha chuchu bue chi hi khatalai sü zü. Chuo pa hi decoration tamlao bue, pa hi pictures tamlao bue, sübüa nou nima ta ta pao tsüle hi. So so ta pao pao chalolai. Ye sütha gari fo bimai ta de. Tui hana ha, tui vah hi ta buji, mai zhutu pao, chi ta zhutu pao, na ta zhutu pao, ye sütha mamsü ta, ya ya zhutu lo na mamte ne, chi hi kha pao chalolai, ne pamsü ne. Thank you. Ladies and gentlemen, presenting you the two strongest Poumai wrestlers of the Poumai Naga Indigenous Wrestling Competition 2021 in the ring to decide the champion. Welcome to the arena, Mister Sheko Vinu from Tunjoy versus Mister D Rakovi from Phuba Khuman. Mister Sheko Vinu, ne pakola pilo sika lola. Mister Sheko Vinu with red ribbon and Mister D Rakovi from Phuba Khuman, please raise your hand. Thank you. With Mister D Rakovi from Phuba Khuman with green ribbon. Wishing the two strongest Poumai wrestlers of the Poumai Naga Indigenous Wrestling Competition 2021 all the best and best of luck. Sheko Vinu, Tunjoy mepou Sheko Vinu haina hai first position holder in the International Hornbill Naga Wrestling Competition among the tourists in 2017. Pouvei history, wrestling history record hai ta poe. Yekhala Mister D Rakovi, Phuba Khuman mepou Rakovi haina hai Barak Festival Wrestling Championship 2018 vei champion koe. Tunjoy mepou Sheko Vinu haina hai chuo final wrestling bout hi red ribbon pfübuchinai, la D Rakovi, Phuba Khuman mepou Rakovi haina hai green ribbon khipfünou lo ka phoe. Puh haina chuo ito vei zhovu ofo tuka ha makai kali Poumai Naga Tsüdomai Me tournament haina vei Poumai Naga Indigenous Wrestling Competition haina vei final match hai lo ka phonou. Poumai khohinou thünou ka phoji ka kho thasü le sa ya. Chuo lo sü ka decide sü le nou bue. Thünou vei lo le sa. Ito form je ko le ko le. Hello. Chu, tene tsüta sho, bishi piu ne gari mapao mai kyu sülai. ML04C0579. Gari mapao, gari ML04C0579. Nine pa na sülazü, niven gari na hali shene fa. Biuta chui parking si pui talo lai na pamsü ne be. Chu gari na ha tita da thui pa le sülane, gari mapao na ha darkha sü vane kyu ne be. ML04C0579. Gari mapao na pa na sülabelazü, niven gari parking si khade bibi hi tuku pui talo lai. Thank you. Praise the Lord. Ladies and gentlemen, may I present to you the winner of the 22nd PNTM tournament, wrestling competition champion, Mister D Rakovi from Phuba Khuman. The winner from Phuba Khuman is Mister D Rakovi. And we have come to the end of the wrestling session. Mai hrülai nou züvei tournament hi veilou, wrestling ha sü tasa vei support chipei, mai avei zaishi, zaidushi, chishi lashi paomoe, e zitao hi wrestlers maitao ha, zaidushi la paomoe, injury shi la paomoe, hamte da Rama troloe, maimai sünou cooperation pei vana troloe, e süta chu chitao building hi ha, maimai te dinu, du zhutupei, decorations, butcher ta, ground pei flags kate buta, e süta, public property flags ta, mai na tara sümshira zhutupei, gari pho bi mata, gari pho bi na ha mata ra zhutu nou phupei, e süta du hi ta buche, gari pho mai na da pra zhutu nou maimai te dinu. So chi hulou, zitao ha, züvei program ha, haina tsele, vazhura la ha, ya chi chi, kom nia hulou ke ta tsei bai. Süvanou, maimai te dinu. Tralou le, vei tao, Jisu dao le, mi vei. Thank you.